Lob'ej jichmam, jun sat, masan jun sat ak'un, sat te', directamente yet lob'ej jichmam, hasta te' way, a te' b'aq' chulul, b'aq' chulul ti' ti la, te' chi yuk' ax naq komam jichmam yet payxa, tol chi q'anb'ej te', tay kax chi b'el ay te' sat ka' yuj heb' kotxutx ixnam payxa, tay ch'uk'lay yet yin uwi ja', yin way uwi ja', ma yin yin wechb'il uwi ja', tay kax chi yunej kotxutx ixnam yet payxa. Aton yuk'a' heb' komam kotxutx ixnam payxa ti', xan tol ay k'al ek' jun kocultura ti', ay k'al ek' jun kob'eyb'al yet lanan yuk'lay te' sat way ti' la, sat way. B'aytal chi titoq te'? Aton yul q'axanil yet kokonob' Yalmotx, atu' chi tit te' kakaw ti' la b'i, atu' ay te', atu' chi ilchaj te' ti', k'al te' way, k'al te' kakaw, atu' chi ilchaj te' masanil. Wuxhtaq Luin, chi jila' nani, a heb' ach'ej, heb' q'opoj, heb' jet konob', k'ixwi heb' yalon koti', kopichil k'amxa, kowonit tonxa k'ayiloq, pero a chi jila' ayto pax ton ib'il tok lob'ej heb', yuk'a' heb' naq komam jichmam. Tzetaq chi jal b'ay heb' jet konob'? Lo que chi wal b'ay heb' jet konob', ma chi wal ayon ti', como icham winaq on, mata ayon ti', wal yin b'ab'elal, mata tol ayon ti', chi jal koq'ajonb'al. Chi jal koq'ajonb'al, y k'am chi kok'ayiloq, porque jun koq'ajonb'al ti' miman yelapnoq b'ay ayon heyetoq. Jun koq'ajonb'al ti' k'am chi kok'ayeq eloq, axka yuj chu jaloni, bueno, koropil casi k'amxa koropil, k'amxa kowonit. Pero wal chu jalon xin, wal más, más wal chutej. Mir kolo'eq lo que tzetal chi jaweq, axka yuj masanil tzet chi kolo', axka lanan jalon juntzan kotxon lanan kotxonon ti' la. Kolo'eq, axka yuj masanil an itaj, masanil an is, masanil juntzan tzetal tu', es que kolob'ej k'al ta', lob'ej k'al ta' naq jichmam payxa ab'i. Xan ex mak ex cheyila', ma axka ach'ej q'opoj tinani', mata ayon ti' chi kona'teq yin koq'inaleq heyetoq xin, mata ayon ti' chi jaq' pensar, mata chi kona'teq heyetoq heb' naq jichmam, tukel heb' naq jichmam, kaytu' yili heb' naq. Koq'ajonb'al, q'ajonb'al on. Axka b'ay kokonob', b'ay kokonob' Jolom Konob' ti' ma, es que q'ajonb'al, q'ajonb'al. Axka b'ay junoqxa konob', axka b'ay kokonob' Tz'uluma'. A b'ay Tz'uluma' tu', es que koq'ajonb'al, axka b'ay konob' Yichk'ox, koq'ajonb'al, axka b'ay konob' Barillas, b'ay Yalmotx, koq'ajonb'al ch'allayi, puro q'ajonb'al ab'i. Kochi'eq an itaj xin, ma yul axka b'ay q'axanil, ay an ak'un, ay an tz'in, ay malanga, ay masan juntzan watx'ilal ch'el b'ay koq'axanil tx'otx' b'aytal ch'eli, ma yul kosikalil, ay an is, ay an itaj, masanil kochi'eq, porque tol a jun tu' yaq' kip. Yuxan tol k'am junoq tzetal chon oni, porque nani siwal tzetal chon oni, hay veces que chon yab'i max ab'i xin. Yuj wal Dios yet jun b'eqan xin lanan kotxonji b'ay kayti' la, yuj wal Dios yet jun rato xin. Ay jun cham juxhtaq kay la, lanan manji. Tzetal kochej man? Cacao, cacao. Tol wal chin q'anlej tzetal cha sentir kotxon, kotxon, pues lanan yaq'chaj, lanan yet jun jechel, jechel nani, lanan kotxon. Tzetal chon, ay te' cacao, ay pax sachil, ay pax yet, wal tzetal cha na' k'ul yet cha chok'on te' cacao, más watx', ma to más watx' agua chuk'e', ma to tzet chi yun agua cha na', tol chin q'anlej. K'am, k'am wal tzet chi swatx'nej agua tu', cacao ay tzet chi swatx'nej. Ah, bueno. A chuk'e' icham winaq payxa, ixnamil ix. Icham b'i, ay vitamina, kay ta' chu jalon. Ah, ay vitamina. Vitamina, xal jun agua más chi b'i kotak wal tu' yuj. Ah, chon tak tu'. A tu' b'i ta' yab'i jun agua, xi naq k'al cha wiq, cha uk', ya lo chupa tu'. Maxa wi sq'ini'. Sachil ay k'al masanil ay. Luis Martín. Ah, Luis Martín Pedro Mateo, pero aquí, aquí Luis Martín. Martín. Luis Martín. Eso, chavos. B'aytal ay ch'illay jun koyechel ti' la, ma jun jechel ti' lanan jaloni. Yujtol a jun ti', hin mam, o sea, hin txutx, a k'al ta' jun ti' b'ul yet, este, tol ayok txonoj yet xon ch'ib' on, ayok negocio yet pax tu', ayok txonoj yet jun tiempoal tu', xan tol ayon ti' xikan ok jun yet heb' komam kotxutx, yujtol a juntzan xwil ayin ti' yet xin ch'ib'i yal xin, xwila' que tol a hin mam ti' tol más xyi' juntzan juk'a' ti' xin. Aton yet jun k'ual xin lanan jaloni que tol yul b'eyb'al heb' jichmam, b'eyb'al heb' kotxutx ixnam, aton jun ti' chi yuk' heb', aton jun ti' chi watx'nej heb' yet payxa tu'. Ha ab'i, aton jun ti' chi watx'nej heb', xan tol ay ti' masanil wila' b'aytal jun yechel ti'. A seguir xin. Ah, asunto está orilla, pues, oyo, cuando, ¿quién sabe? Chaca, coche? Yet chi yuk'a' heb' jichmam payxa, nani k'amxa jun tu', porque b'ay chi yuk' heb' naq jichmam tol ay te' tzu' b'aytal chi ay uwi ja'. Xal pax yul parte ti' heb' naq juxhtaq acateco, heb' naq aj Mekel, aj Rap, tol a naq xin tol pichi', xhi heb' naq ti', tol chuk' ni'oq pichi', xhi heb' naq b'ay tol chi yuk' ja', way uwi ja', ma ja' wechb'il uwi ja', yetoq cacao, yetoq way, kochi kay chut jalon ay koti' ayon ti'. Tol a jun ti' chi wuk'ej, más ay wip yuj, ay hin fuerza yuj, xhi naq ab'i, xan tol ay jip yuj jun ti' ab'i, xan tol chi jal xin, k'am, maj maj wali, k'exchi, pero tol a jun ti' te' xin, es tol nab'al yet naq jichmam ab'i. Asan jun ti' chi wala', yuj wal Dios, jun ta' ton te' cacao chi yuk' heb' naq jichmam yet payxa tiempo, sat ak'un, sat te', chi kowatx'nej ajoq, tay kax chi kotxononi, k'am tzetal meskej a xol. Aton chi yuk' heb' naq komam jichmam payxa, tol junoqxa uwi ja' tol wechb'il sat ka', xhi heb' naq ab'i, pero nani k'amxa ch'en koka', pero lo más, ay pax ch'en yal molino chi wech yet ko uwi ja', tay kax ch'aytoq te' cacao ti' la, tol a jun ti' vitamina, y chi yaq' jip, y chi yaq' kofuerza. Yintaq junoq agua chi juk'ej, k'am chi yaq' heb', a pax jun ti' xin mero wal chi yaq' jip, y chi juk' junoq oxeb' kaneb' vaso, hasta techaj yek' k'u yuj, porque tol ay yip, y tol ay vitamina jun ti' ti', como lajan kaq junoq aceite jaloni, pero man aceite jaloni directamente, ay tzetal chi yantej jun ti' yin koq'inal jun te' cacao lanan yel yechel ti', ex wuxhtaq, ex wanab', ex wet konob', b'aytal hoq yil jun yechel te' cacao kojnaq ti'. Maktxel lanan watx'ni, maktxel ch'aq'on fabricar? Aton Luis Martín b'ay cantón San Miguelito ab'i.